Mon felisit Flory Larue, sa fanm for Anse Royale, ki pe debout pour Anse Royale. Anse Royale, zot la? Siport sa madanm ki toulezour mon war son kapasite. En fanm kapab, en fanm determinen, en fanm ki pou fer Anse Royale fyer dan Lasanble. I pe mont tou sa latet montanny, e li osi pe dir Anse Royale fodre tonm dan pannyen LDS. Alor, met zot lanmen ansanm pour Flory, silvouple. Bonn apremidi tou dimoun. Byenveni zot tou. Yer swar nou ti fer en fundraising event avek Anse Boileau. Alor, Anse Royale ti prezan dan sa fundraising event. Nou remersi tou bann ki sorti Anse Boileau, ki ti vin Pointe au Sel, ki ti vin kot Asian Fusion, ti anmize ansanm avek nou, avek Ton Pat. E nou ti pile, manmay, nou ti pile. Tou lannwit nou ti pile. Bomaten mon leve, mon al kanpanny, apre mon prepar sa tim ki sorti Anse Royale. Anse Royale, zot la? Nou'n pran tim Sid, nou'n mont Anse Boileau e nou remersi zot. Nou byen kontan sa lakey, sa group dimoun LDS ki la. Ton Pat ti dir nou pou koule. In koule, manmay, dimoun ankor pe vini. Ozordi mon pou koz en pe pli spesifikman lo sa kanpanny ki nou pe fer e sa manifesto ki nou pe prezant dimoun. I annan de pwen ladan ki mon war i vreman enportan. Isi Sesel, nou dir ki nou en zoli pei e nou annan pli zoli lanvironnman ki annan o monn. Dimoun i pey de milye, de milye pour vin kot nou. Prezan mon demande, si nou annan pli zoli lanvironnman, akoz nou pa kapab annan meyer sistenm o monn? Akoz ki letan nou demann meyer pour nou pep, lezot dimoun i dir nou koumsa, be 40 an depi ler Lepep i la, nou pa satisfe menm ek sa bann devlopman? Mwan mon dir, si i pa meyer pour Sesel, non, mon pa kontan. Akoz mwan, mon le the best pour Seselwa. E mon ekspekte ki tou Seselwa, letan i get son gouvernman, i dir ki letan en gouvernman i fer desizyon, i fer meyer desizyon pour son pep. Akoz mwan, mon pa krwar dan medyokrat. Mon pa krwar ki letan nou fer keksoz, nou fer li par demi. Si nou annan en bidze, nou servi nou bidze pour nou fer meyer ki nou kapab pour benefisye nou dimoun. Letan, letan nou pe get sa demann ki nou pe demann nou lekor, eski nou meyer? Nou war ki en kantite dimoun i dir ou koumsa, Seselwa nepli annan hope. Msye Royce Fonseka, dan dernyen kanpanny prezidansyel, ti dir oli hope dan nou dimoun. Mwan, mon dir, akoz nou gouvernman pa pe donn nou legzanp pour aim pour meyer pour nou, i fer ki nou dimoun i perdi kouraz e i aksepte nenport kwa. Mwan, mon demann zot tou ki la, ki le sa sanzman pour LDS, avek LDS, pour get anndan zot, e dan zot louvraz ki zot fer, prive oswa piblik, donn le meyer ou lekor, the best of yourself. Letan nou fer sa, nou sanz nou pei dan sa prosen eleksyon Lasanble Nasyonal. E nou, konman sa pep ki deryer sa sanzman, nou donn the best of ourselves, nou pei pou sorti dan sa medyokrasi ki i ete, e i pou vin meyer pei dan Losean Endyen, e kekfwa meyer pei dan lemonn. Akoz son pep, en pep i deryer son gouvernman. E sa mouvman LDS i en mouvman sanzman. E sa group dimoun ki la, ki le fer sa sanzman, i la e pe ganny apiye par lepep Seselwa. Me nou tousel, nou pa kapab travay. Nou bezwen nou dimoun deryer nou. E mwan, mon demann tou dimoun Anse Royale pour donn mwan sa konfyans pour travay pour zot. E lo nivo nasyonal, mon demann tou dimoun pour vot pour LDS dan tou distrik, pour the best Seychelles ki nou, nou anvi, ki mwan, mon anvi, ki LDS i anvi. The best of Seychelles, go LDS! Mon tre kontan pour en pti moman ekstra pour welcome back enn nou zabitan Anse Royale, Aaron Bonnelame. Aaron fek vini sorti Lanmerik, in fer staz. I mont Apremidi. Pile pa pile? Pile pa pile? Zot dir mwan Laswiki la, Laswiki vini silvouple, pas par ou. Laswiki silvouple.